Chi beuꞈ kaꞈ chaw yaˇ hk'aw ngaˬ hui a naˍ lonˉ hehnˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ poˬ laˇ leh, yaꞈ nyi htaˇ hk'a kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ g'a hpuˇ maˇ g'a hkanˍ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ uiˍ chiˇ piˇ cawˬ ve yoˬ leh, awˬ bon jaˇ ve ngaˬ hui chi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ ti teˇ geh awˬ hk'aw lo gaˬ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ co ha hpawˇ lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ve tawˇ hkawˇ, co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ ve, co ha hpawˇ lo uiˍ la mvuh la tuˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ pawˆ teˇ pawˆ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ caˍ laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ uiˍ chiˇ uiˍ piˇ ve yoˬ leh, a ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peu dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ la leh chaw yaˇ uiˍ la mvuh la ve awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha nyi tehˆ nyi teˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ teˇ geh zuhꞈ leh teˇ geh, teˇ geh zuhꞈ la teˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ leh chaw yaˇ hpehꞈ tawˆ la tuˬ ve awˬ lawn lehˬ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ awˉ lawˉ peu htaˇ kaꞈ hpehꞈ tawˆ la taˍ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh zuhꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh pawˇ daꞈ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ tawˆ la hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˉ lawˉ peu htaˇ k'o lehˬ, awˬ hk'oˆ maˇ ehˉ teˇ maˬ hk'a shuˍ shuˍ te leh, i jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ chi beuꞈ nyi nyi htaˇ, uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ la ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ htaˇ awˬ yanˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo laiˉ hk'awꞈ laiˉ yanˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la htaˇ ve awˬ yanˇ chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ htaˇ nyiˇ ceuˬ hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ leh, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'awˇ nawˬ coˇ caˇ leh te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi nyiˇ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha te laˇ ve awˬ ceuˬ law k'o, G'uiˬsha yawˇ awˬ yawˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ leh ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la tuˬ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha te laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la mvuh la tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ hk'e te leh yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e te leh yaˇ awˬ g'aˇ shaˉ cawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, biˇ lawꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, caˇ ve dawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ awˬ e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'o, g'aˇ hteꞈ g'a caˇ ve g'a dawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ yanˇ hu la leh paw tawˆ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui teˇ htaˇ, yaˇ ehˉ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ leh cuˇ maˇ dawˬ puiˉ, yaˇ ehˉ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ leh awˬ maˇ caˇ puiˉ, yaˇ ehˉ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ leh cuˇ maˇ dawˬ ve law k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ yawˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo uiˍ la mvuh la tuˬ ve lehˬ, ca hpehꞈ maˇ g'a. Yawˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la tuˬ ve lehˬ, ca te maˇ g'a. Yaˇ ehˉ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ uiˍ la mvuh la leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve, yaˇ ehˉ hk'aˬ hk'e te g'aˇ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la mvuh la ve yaˇ paˍ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ g'a ve law k'o, caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te cawˇ ve kanˉ lehˬ, caˍ piˇ taw piˇ ve, g'a caˇ g'a dawˬ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve, chi hk'e maˇ heˆ law k'o, ngaˬ hui teˇ nyi ve awˬ nyi poˬ shehˆ poˬ caˇ tuˬ ve lehˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui caˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui g'a caˇ ve htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo cawˬ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ te k'ai g'a tuˬ, ngaˬ hui caˇ leh dawˬ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui teˇ nyi kehˉ teˇ nyi, yaˇ ehˉ hpehꞈ ve law k'o teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, caˇ ve dawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha te laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ law k'o, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la mvuh la chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha te laˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. A viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve chaw hpehꞈ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le htawˇ, yaˇ ehˉ keuˆ la leh, yaˇ ehˉ hpehꞈ la leh, paw la keuˆ la ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ te leh, teˇ nyi le le ngaˬ hui uiˍ la mvuh la tuˬ ve lehˬ, nyiˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha te laˇ ve kanˉ leh, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'a te cawˇ ve kanˉ, chi ve nyiˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi ve nyiˇ ceuˬ leh nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ la ve k'o lehˬ, yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e taw taw nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ awˬ hk'oˆ kaꞈ, teˇ nyi ngaˬ hui dawˇ law k'oˍ lo chi teˇ hpaˍ k'o lehˬ, g'a la tuˬ ve lehˬ, ca te maˇ g'a. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ ve lehˬ, cawˬ maˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo piˇ laˇ ve a shaꞈ chi teˇ maˬ, awˬ suhˉ chi teˇ maˬ, co ha awˬ suhˉ chi teˇ maˬ, Hkriꞈ awˬ suhˉ chi teˇ maˬ hpehꞈ la peuˬ ve, nawˬ awˬ hk'aw lo teꞈ la mawˇ la peuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ hui teˇ nyi hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, chi ve nawˬ ngaˬ hui kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui maˇ caˇ maˇ dawˬ leh, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ caˇ maˇ dawˬ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la maˇ tuˬ, maˇ coˇ caˇ leh maˇ te ve awˬ pon lehˬ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ paw la hkuiˉ la leh, awˬ maˇ caˇ ve, cuˇ maˇ dawˬ hkuiˉ ve, maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ shuˍ, ceh tiˉ nawˬ hui hpehꞈ chehˇ peuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ tawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ pon, teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ tuˬ laˇ leh, teˇ pawˆ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ ve awˬ yanˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ pon henˇ yuˬ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ ngaˬ hui teˇ geh nyi leh henˇ yuˬ gaˇ ve, 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 3 leh ka naˉ ehˉ 11 awˬ hk'aw lo ceh ngaˬ hui g'aw tuˬ yoˬ. 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 3 leh ka naˉ ehˉ 11 awˬ hk'aw lo ceh ngaˬ g'aw tuˬ yoˬ le. Yawˇ ve liꞈ mehˆ hpfuhˇ law k'o, shehˆ ha shehˆ chi nyiˇ awˬ hawˉ lo cawˬ taˍ ve yoˬ. 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve teˇ, ka naˉ ehˉ shehˆ te leh ka naˉ ehˉ 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ g'aw ve htaꞈ teˇ geh nyi taˍ leh, g'aw leh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh na leh te yuˬ k'ai shaˍ le. Awˬ lawn lonˉ k'oˆ taˍ ve lehˬ, G'uiˬsha nyi ma taˍ ve hk'e g'a taˍ ve awˬ lawn tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ shehˆ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui co ha teꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan hpehꞈ tuˬ, hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ. Yawˇ chi hk'e te ve lehˬ, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ shiˍ ve pa taw yoˬ. Yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh biˇ jaˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yawˇ kuˬ yuˬ peuˬ. Yawˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leh uiˍ jaˇ ve ka tiꞈ teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo luˬ ve sheˆ ve cawˬ la ve yoˬ. Ka tiꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw luˬ ve sheˆ ve chi htaꞈ nawˬ hui g'a ponˬ leh, G'uiˬsha nyi ma taˍ ve hk'e nawˬ hui htawˇ taˍ g'a tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh, nawˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ liˇ cawˬ piˇ-oˆ. Daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'oˆ cuˇ yiˍ cawˬ piˇ-oˆ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hk'oˆ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve awˬ hk'oˆ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Yeunˇ hkanˍ puiˉ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve awˬ hk'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'oˆ, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hpaˍ nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh maˇ la ve k'o, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ leh, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve chaw lehˬ, mehˆ cuˉ paˍ hk'e hpehꞈ leh, mehˆ hk'oˆ htaꞈ ceh tiˉ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve venˇbaˆ awˬ piˍ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ piˇ ve htaꞈ yawˇ leuˆ k'ai peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ ve teˇ ceuˬ ve aˬ yeˬ la tuˬ g'aˇ hteꞈ te-oˬ. Chi hk'e te ve k'o, nawˬ hui teˇ pawˆ kaꞈ maˇ paˍ-e. Hk'e te leh, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ leh Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve co co taiˍ taiˍ jeˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hk'e awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ ve awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh paw shaˍ ha pehˆ jaˇ ve ngaˬ ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, awˬ moˇ htaꞈ ceh tiˉ caˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo tawˆ la taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui yaꞈ nyi a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, chi teˇ hkui g'aw yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ kaꞈ, nawˬ mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo tawˆ la taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ, co ha hpawˇ lo g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ hehˉ taˍ laˇ ve awˬ pon htaꞈ chiˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ hpu sha, nawˬ shehˍ laˇ leh, nawˬ caˍ laˇ k'awꞈ laˇ leh, nawˬ maˍ laˇ sheˆ laˇ leh, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'a shuˍ ceh tiˉ ngaˬ hui te puiˉ leh g'aꞈ yuˬ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, gaˬ laˇ sheˍ, maˍ laˇ sheˆ laˇ sheˍ, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, nawˬ ve meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, Awˬ pa awˬ meꞈ geh lo lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Hk'aˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui Peˍtruˆ ve awˬ lawn htaꞈ nyi teˇ htaˇ, yawˇ bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn chi ve lehˬ, ngaˬ hui nyi, yawˇ ve liꞈ bvuhꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo teˇ htaˇ, nyiˇ daw teˇ daw awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve liꞈ daw teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peˍtruˆ yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ ve teˇ htaˇ, nyiˇ ceuˬ hk'e chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la keuˆ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ yaꞈ shu awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ hk'aˬ hk'e le, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo kaꞈ maˇ k'oˆ le, co ha hpawˇ lo kaꞈ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yaꞈ shu awˉ lawˉ peuˬ k'oˆ hk'a shuˍ yoˬ. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo nyi nyi teˇ htaˇ, nyiˇ ceuˬ hk'e ceh tiˉ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ ceuˬ leh, chaw yaˇ htawˇ chaw yaˇ coˇ caˇ leh te taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htawˇ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'ai peuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ g'a k'oˆ lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, nyiˇ ceuˬ hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ la leh g'a keuˆ la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve yoˬ. Aˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hpehꞈ la keuˆ la g'a ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui nyi nyi teˇ htaˇ, hk'a sha sha-e ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw leh uiˍ la mvuh la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ la ve kaꞈ maˇ heˆ law. Ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui uiˍ la mvuh la g'a ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, uiˍ la mvuh la ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, sha sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpuˇ leh, hk'a sha sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ hpuˇ daꞈ leh hpehꞈ la leh uiˍ la ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ law ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ uiˍ la mvuh la ve chi ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ beˬ ve lawˇ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ lawˇ nyi ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ awˬ pon uiˍ la mvuh la tcuh ve ceˇ. Oˇ kaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ peuˬ ve k'o, a shu teˇ g'aˇ kaꞈ yaˇ ehˉ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve lehˬ maˇ cawˬ taˍ. Yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ haˍ haˆ g'a cawˬ ve yoˬ le. Yaˇ ngaˬ hui ve yaˇ hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon law k'o, ngaˬ hui caˍ piˇ tawˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ uiˍ la mvuh la leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la leh, teˇ nyi yawˇ ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ awˬ shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ tuˬ, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ awˬ pon ngaˬ hui caˍ piˇ tawˇ piˇ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha htawˇ teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ dawˇ law ve lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha dawˇ law law. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ yaˇ ehˉ ceh tiˉ hpehꞈ leh cuˇ ceh tiˉ dawˬ chehˇ leh, oˇ hk'e ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha dawˇ law leh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ law. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le. Teˇ nyi g'aˇ tiˉ teˇ nyi uiˍ la mvuh la ve, teˇ nyi g'aˇ tiˉ teˇ nyi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ heh ve awˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ la puiˉ tuˬ, teˇ nyi g'aˇ tiˉ teˇ nyi, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve nyi ma a shu awˬ to awˬ hk'aw lo htawˇ g'a teꞈ coˇ caˇ leh te puiˉ tuˬ, G'uiˬsha dawˇ law ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'ai ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyiˇ yuˬ tuˬ awˬ pon lehˬ, nyiˇ ceuˬ hk'e Yeˍsuˆ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ peuˬ ve awˬ hk'aw lo k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ peuˬ ve awˬ hk'aw lo k'o, nyiˇ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, awˉ lawˉ teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ te laˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo te laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hpfuhˆ gaˇ ve yoˬ. Ka naˉ shehˆ leh ka naˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, Peˍtruˆ yawˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ dawˇ k'awꞈ piˇ leh k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha yawˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui co ha teꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan hpehꞈ tuˬ, hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ ve ceˇ. Awˬ pon teˇ ceuˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo te laˇ peuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo yonˍ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ pon teˇ ceuˬ G'uiˬsha liꞈ hpu chi teˇ tawˇ awˬ hk'aw lo nyi teˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo peꞈ laˇ leh G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo te laˇ peuˬ ve lehˬ, peˬ ve pa ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ k'oˆ gaˇ ve lehˬ hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui, awˬ hawˉ lo nawˬ ngaˬ hui chehˇ peuˬ ve yoˬ. Aˬ viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ peuˬ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui chehˇ leh, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ uˉ peunˍ ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ la peuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, awˬ pon teˇ maˬ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo nawˬ ngaˬ hui chehˇ leh, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ chi ve lehˬ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ laˇ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui maˇ chiˇ nyi maˇ mawˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ ngaˬ hui naˬ ve gawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ htaˇ maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui lehˬ dawˇ tuꞈ gaˇ tuꞈ leh g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ cawˬ ve chaw hk'a shuˍ shuˍ htawˇ kaꞈ hpehꞈ la tuˬ cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma tawˇ leh chi hk'e hpehꞈ ve le. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui dawˇ tuꞈ gaˇ tuꞈ ve, nawˬ ngaˬ hui dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui chiˇ nyi leh, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo chehˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi teˇ hpaˍ awˬ k'o, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ nyi mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ lawn awˬ shaˉ nu laˬ puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi k'oˆ laˇ gaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui haꞈ yuˬ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le law k'o lehˬ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yawˇ chi hk'e te ve lehˬ, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ shiˍ ve pa taw yoˬ. Yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh biˇ jaˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yawˇ kuˬ yuˬ peuˬ ceˇ. Ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha, uiˍ jaˇ ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ hawˉ lo awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui kawˆ k'o cawˬ la htaˇ maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nuˇ la htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui chehˇ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e dawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ naˬ ve gawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ a nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ hkehˇ htaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, chaw chi teˇ g'aˇ geh lo k'ai, saˍ laꞈ oˉ chi teˇ g'aˇ geh k'ai, awˬ lawn k'o yawˇ maˍ puiˉ jaˇ, awˬ lawn k'o yawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ leh, awˬ lawn k'o yawˇ awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ cawˬ leh chi hk'e ve gu na-e g'a ve, chi hk'e te g'a ve tehꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chi hk'e dawˇ leh, yawˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ yuˬ leh g'a ca chehˇ ve pa taw cawˬ ve yoˬ. Aˬ viˉ teˇ hpaˍ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi teˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo nawˬ ngaˬ hui chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hawˉ lo k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, ka naˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, ka naˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve lehˬ, yawˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leh uiˍ jaˇ ve ka tiꞈ teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ ceˇ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leh uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ ceˇ. Yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ yonˍ leh, yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a haꞈ yuˬ peuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ paw la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve ka tiꞈ uiˍ jaˇ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo piˇ laˇ peuˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ ha awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui hpehꞈ la peuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chi ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ moˍ awˬ ha awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui loꞈ la leh chehˇ la peuˬ ve tehꞈ, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui lehˬ aˬ hk'e le ve chaw maˇ heˆ law. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui loꞈ la leh, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ laˇ leh, leuˆ yuˬ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi leh g'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e k'ai ve lo k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˇ taˍ leh, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ ve chaw hk'a shuˍ shuˍ taˇ shawˍ paˍ taˍ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ htaˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo piˇ laˇ naꞈ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ moˍ awˬ ha awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo luˬ ve suh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ peuˬ ve yoˬ tehꞈ, ka naˉ awˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ hk'aw lo g'a shaˉ cawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo luˬ ve suh ve k'oˆ ve teˇ htaˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo suh k'ai peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo peꞈ ve laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo g'a luˬ g'a suh k'ai peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ ponˬ laˇ peuˬ ve yoˬ ceˇ. Ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e taw taw g'a tuˬ g'a hkanˍ htawˇ kaꞈ, teˇ nyi law k'o lehˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui awˬ pon gu teh taˍ laˇ peuˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo paw la hkuˆ la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le law k'o, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo te laˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo chehˇ leh, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ laˇ leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ nawˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ laˇ chehˇ leh, awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ taˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ ve lehˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te laˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, ka naˉ ehˉ nyiˇ ha tehꞈ leh ka naˉ ehˉ hiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Hkriꞈ yaˇ g'a coˇ caˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ka naˉ ehˉ awˬ hk'aw lo teˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˬ taˍ haꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyiˇ pawˆ peuˇ nyiˇ pawˆ paw la peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo teˇ htaˇ, yonˍ ve nyi ma teˇ ceuˬ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo lehˬ cawˬ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ na ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yonˍ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. Cawˬ taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui haꞈ yuˬ peuˬ ve nyi ma hpehꞈ la peuˬ ve yoˬ. Yonˍ ve chi teˇ ceuˬ lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ ve, neˇ haiˬ htawˇ kaꞈ yonˍ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha lehˬ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha tehꞈ, neˇ haiˬ htawˇ kaꞈ shiˍ leh yonˍ taˍ peuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yonˍ ve ceh tiˉ law k'o, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ le. Yonˍ ve ceh tiˉ law k'o, maˇ biˇ lawꞈ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo k'o, yaꞈ shu yaˇ ehˉ hpehꞈ leh teˇ nyi kehˉ teˇ nyi g'a caˇ dawˬ leh, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon dawˇ law ve hk'a shuˍ shuˍ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi ngaˬ hui uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon g'a dawˇ nyi leh g'a co caˇ cawˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, ka naˉ ehˉ ngaˇ te leh ka naˉ ehˉ suhˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, co ha uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon g'a hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ suhˍ ceuˬ hk'e, Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'oˆ g'a hpehꞈ cawˇ ve, yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ suhˍ ceuˬ hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo g'a cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve, awˉ lawˉ peuˇ teˇ ceuˬ lehˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Ka naˉ ehˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hawˉ lo nyi yehˬ teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le k'o, awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ cawˇ ve chi hk'a shuˍ shuˍ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve hkawꞈ ka naˉ ehˉ k'awˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ ceˇ. Awˬ lawn k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ te teˇ htaˇ, teˇ nyi daꞈ ve awˬ ceuˬ te ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ pa taw leh awˬ shiˍ awˬ nu nawˬ ngaˬ hui g'a g'a cawˬ la tuˬ yoˬ, g'a cawˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ ve awˬ hk'aw lo, laiˉ g'aˇ law k'o Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teˇ k'oˆ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw htawˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui maˇ peꞈ maˇ pa ve chaw htawˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ haꞈ yuˬ peuˬ meh tehꞈ k'oˆ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ law k'o, a shu yawˇ ve a loˍ hk'a shuˍ ve teˇ ceuˬ leh peuˬ laˬ taˉ htaˇ hk'a shuˍ shuˍ ceh tiˉ te leh hpehꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ htawˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha dawˇ law ve teˇ ceuˬ lehˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ leh hpehꞈ peuˬ leh keuˆ la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le law k'o, peˍ venˇ baˆ ve g'a cawˬ cawˇ ve yoˬ. Peˍ venˇ baˆ ve awˬ ceuˬ chi lehˬ, ngaˬ hui laiˉ pawˆ teˇ yanˇ k'oˆ k'ai jaw peuˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ve lehˬ, ngaˬ hui laꞈ aˉ tiˉ a Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, a htaꞈ nawˬ maˇ leh yawˇ hk'aw lo yaˇ tiˉ teˇ ceuˬ le le piˇ la law g'a ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ law. Liꞈ hpu hk'aw lo ka neˉ na awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, g'a coˇ caˇ cawˇ ve ceˇ. Teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi shaˍ te k'o shaˍ piˇ la lawꞈ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ pon g'a coˇ caˇ cawˇ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ taˇ piˇ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ a shaꞈ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, daꞈ ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, te ve, dawˇ ve, oˇ ve yawˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo dawˇ maˇ k'o, daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ-oˆ tehꞈ, awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo g'a coˇ caˇ cawˇ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, cuˇ yiˍ hpawˇ lo maˍ laˇ sheˍ laˇ taˍ ve. Cuˇ yiˍ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ le, aˬ tawˇ naˉ ve le ka naˉ ve te ka naˉ ehˉ shiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ ngaˬ hui g'aꞈ ca chehˇ ve cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ htaꞈ hk'e law. Cuˇ yiˍ chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui maˇ g'aꞈ ca leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ nyi leh maˇ g'aw leh maˇ henˇ yuˬ chehˇ ve k'o, cuˇ yiˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la lawꞈ la tuˬ ve lehˬ, ca te maˇ g'a. Chi pa taw lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo g'a coˇ caˇ cawˇ ve lehˬ, hk'aˬ hk'e te leh teˇ nyi kehˉ teˇ nyi cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ, nawˬ ngaˬ yaˇ paˍ nyiˇ hpehꞈ ve law k'o, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi teˇ htaꞈ k'o teˇ hpaˍ henˇ taˆ e cawˬ k'ai chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ yoˬ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htawˇ, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi ngaˬ hui cuˇ yiˍ teˇ maˬ htawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ chi teˇ maˬ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi laꞈ lehˆ la leh, G'uiˬsha yehˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ g'a coˇ caˇ cawˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ nyi maˇ henˇ yuˬ leh, a shaꞈ maˇ teꞈ ve law k'o, hpehꞈ la maˇ g'a tehꞈ, nawˬ ngaˬ hui liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi k'oˆ kaꞈ, tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ htaˇ, cuˇ yiˍ chi teˇ maˬ hpehꞈ la hk'oˆ la g'a tuˬ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve nyi ma g'a cawˬ piˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ, liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Lehˬ, awˬ hawˉ lo awˬ ceuˬ teˇ htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo g'a coˇ caˇ leh g'a te k'ai cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le k'oˆ law k'o, awˬ hawˉ lo awˬ ceuˬ teˇ htaˇ, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo a shu yawˇ awˬ to awˬ pon heuˆ gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ leh yaꞈ cawˬ ve yoˬ teˇ hpaˍ. G'uiˬsha ve hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve yoˬ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ, Gaˍlaˍtiˆ yaˇ htaˇ ve hkawꞈ ka neˉ chi shehˆ awˬ lawn meuˇ teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve lehˬ, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma g'a cawˬ piˇ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a piˇ lawˬ ve law k'o, yaꞈ nyi beˬ ve lawˇ ve, yaꞈ nyi miˬguiˬ ve tanˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ ve beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh lo nawˬ ngaˬ hui g'a sho k'ai puiˉ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi lehˬ, nawˬ ngaˬ hui coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to awˬ pon, chi teˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ hk'a shuˍ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ chuˬ keu leh, g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ dawˆ keu leh, ngaˬ g'aˇ tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ shiˍ awˬ nu nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Leh awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo g'a cuˇ caˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nyi teˇ htaˇ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a cawˬ cawˇ ve yoˬ. Teˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ ve 13, ehˉ suhˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Yeunˇ hkanˍ ve nyi ma teˇ ceuˬ cawˬ ve law k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hui awˬ pon canˇ paˍ teˇ g'aˇ ca gaˬ la teˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui leh laˬ teˇ yawˇ awˬ pon te yaꞈ te taw piˇ teˇ htaˇ, yawˇ lehˬ nawˬ ngaˬ hui lehˬ hpiˆ daꞈ ve leh, htaˇ kaꞈ cawˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ caˇ paˍ laˬ ve awˬ yanˇ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shuˍ shuˍ yoˬ. Yeunˇ hkanˍ leh awˬ yonˍ yeunˇ hkanˍ ve nyi ma cawˬ ve teˇ htaˇ, laiˉ pawˆ teˇ yanˇ shu ngaˬ hui htaꞈ chiˇ nyi leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ la tuˬ yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve htaꞈ pa taw leh, yeunˇ hkanˍ ve nyi ma hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ piˇ chehˇ-oˆ. Yeunˇ hkanˍ ve teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ nyi g'aˇ teˇ nyi cawˬ la tuˬ awˬ pon, g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ cawˇ ve yoˬ. Chi hk'e maˇ heˆ k'o, teˇ hpaˍ ngaˬ hui chi beuꞈ Hkriꞈ yaˇ htawˇ, Hkriꞈ yaˇ htawˇ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve cawˬ maˇ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi htawˇ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve cawˬ maˇ jaˇ. Awˬ lawn k'o, yeunˇ hkanˍ ve nyi ma teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai chehˇ ve pa taw leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha dawˇ law ve lehˬ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ peuˬ ve law k'o, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo yeunˇ hkanˍ ve nyi ma teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la maˇ taw k'o, G'uiˬsha dawˇ law ve yoˬ. Awˬ hawˉ hpawˇ lo k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve nyi ma hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ piˇ chehˇ-oˆ ceˇ. Awˬ laꞈ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ k'ai hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan, taꞈ uiˍ yawˆ yan ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ ve law k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e taw taw g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui hpanˍ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ kawˆ chehˇ leh yawˆ yan chehˇ ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ ve law k'o, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htawˇ kaꞈ oˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo piˇ la lawꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hawˉ hpawˇ lo k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Yaꞈ shu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nyi teˇ htaˇ, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ haꞈ ve nyi ma g'a cawˬ piˇ ve yoˬ ceˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo g'a coˇ caˇ cawˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi nawˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve nyi ma teˇ maˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ piˇ chehˇ-oˆ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e maˍ laˇ shiˉ laˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ Yoˇhanˬ ka naˆ ve awˬ ka naˆ ehˉ teˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi leh nawˬ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi htawˇ kaꞈ maˇ haꞈ daꞈ leh maˇ haꞈ g'a ve law k'o, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha htaꞈ nawˬ ngaˬ hui haꞈ g'a tuˬ le ceˇ. Yaꞈ nyi mehˆ shiˍ mawˬ chehˇ ve chaw htawˇ ceh kaꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ haꞈ g'a ve law k'o, hk'aˬ hk'e te leh mehˆ shiˍ maˇ mawˬ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ haꞈ g'a hpehꞈ tuˬ le ceˇ. Chi htaꞈ pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ peuˬ ve awˬ hk'aw lo k'o, g'a coˇ caˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ haꞈ g'a tuˬ awˬ pon, teˇ nyi teˇ nyi haꞈ pehnˇ ve, haꞈ g'a ve awˬ nyi ma teˇ maˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ piˇ chehˇ-oˆ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, suhˍ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo g'a coˇ caˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ piˇ chehˇ-oˆ ceˇ. Haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi hk'e tiˉ maˇ heˆ-oˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve nyi ma hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ piˇ chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, Teˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ ve 13, ehˉ 13 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, uiˍ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Yonˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ, dawˇ law ve aꞈ kehˉ kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve lehˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui co ha hpawˇ lo uiˍ la pa taw k'o, g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ k'ai cawˇ ve yoˬ. Ka naˆ ehˉ hiˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hpaˍ nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh maˇ la ve k'o, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon cawˬ ve chaw hpehꞈ leh, awˬ shiˍ maˇ maˇ mawˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi ve suhˍ ceuˬ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo htehˍ leh, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la chehˇ leh, uiˍ la mvuh la chehˇ ve law k'o, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve lehˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la peuˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ leh, awˬ shiˍ awˬ nu cawˬ ve chaw hpehꞈ ve law k'o, awˬ leh meuˇ ka naˉ teˇ chi teˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve lehˬ, ka naˉ teˇ chi teˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve lehˬ, hk'aˬ hk'e le. Jawˇmawˇ leh Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve co co taiˍ taiˍ yeˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hk'e awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ ve awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ gu taˍ laˇ tuˬ yoˬ ce. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi lehˬ, k'oˆ keu chehˇ ve maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui leh suhˍ ceuˬ ve chi nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo piˇ la leh, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo uiˍ la na chehˇ leh cawˬ la chehˇ ve law k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo co co taiˍ taiˍ yeˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ peuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ awˬ pon gu teh taˍ laˇ tuˬ yoˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ cawˬ ve, suhˍ ceuˬ ve chi ve htaꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ awˬ hk'oˆ lo maˇ keuˆ la leh, maˇ hpehꞈ la leh, maˇ nawꞈ la ve k'o, ka naˉ ehˉ k'awꞈ k'oˆ lo kaꞈ hk'e k'oˆ ve le. Chi teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve chaw lehˬ ce, mehˆ cuˉ paˍ te hpehꞈ leh, mehˆ hk'oˆ htaꞈ ceh tiˉ mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve venˇbaˆ awˬ piˍ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ piˇ ve htaꞈ yawˇ leunˇ k'ai peuˬ ce. Oˇ hk'aˇ ve lehˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve htawˇ kaꞈ, mehˆ cuˉ paˍ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ ce. Leh mehˆ caˇ maˇ zuhˬ ve chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ ce. Leh leunˇ k'ai puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, ka naˉ ehˉ k'awˇ maˬ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo na yuˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ to awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e taw taw co caˇ chehˇ ve nyi ma cawˬ chehˇ ve naˍ. Maˇ heˆ leh, awˉ lawˉ peu htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo taˍ yuˬ la leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ ve, oˇ hk'e ceh ceh tiˉ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ tiˉ tiˉ hpehꞈ chehˇ leh, yaꞈ nyi mehˆ cuˉ paˍ mehˆ caˇ maˇ zuhˬ ve leh, leunˇ puiˉ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve naˍ. Haꞈ ve teˇ hpaˍ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha yaˇ piˇ laˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ. K'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e te leh, suhˍ ceuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ daꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, yonˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ hpehꞈ leh k'awꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha gu teh taˍ laˇ ve co co taiˍ taiˍ yeˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ nawˬ ngaˬ awˬ pon hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ awˬ pon g'a co caˇ cawˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ uiˍ la na tuˬ awˬ pon co caˇ hpehꞈ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ chi awˬ hk'aw lo g'a shaˉ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh peuˬ awˬ shaˍ A pehˉ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo yuˬ poˬ la leh, nawˬ ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve kanˇ tiꞈ saˉ caˆ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yuˬ poˬ la leh, yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ leh, yaꞈ nyi awˬ uˉ peunˍ la leh nawˬ shehˍ g'a ve awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ g'a shehˍ g'a te chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a cawˇ caˇ cawˇ ve lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ le le k'o g'a cawˬ cawˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ hk'aw lo maˍ laˇ peuˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaˇ ehˉ hk'e ceh tiˉ maˇ hpehꞈ leh, cuˇ dawˬ chehˇ ve yaˇ ehˉ hk'e ceh tiˉ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ maˍ laˇ sheˍ laˇ ve pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Heh ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ puiˉ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh, a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo ga puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi teˇ nyi uiˍ la mvuh la g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ awˬ caˉ ve awˬ hk'aw lo shehˍ leh ga laˇ sheˍ. Nawˬ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ puiˉ ve pa taw teˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ga laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ cuˇ ve pa taw nawˬ ve awˬ leh chehˇ laˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Shaˍ ma piˇ ve tuˬ yaˇ